Bismilláhir rohmánir rohím. Hotá hoilé ki accíl de? Nofi jahat bolom fil fi'lil mustakbal al ma'lum. Ibáre añára fáñsi maze ki hoilé? Nofi jahat bolom dor fi'lil mustakbal ma'lum. Tóile nofi jahat bolom mane ki? Nofi jahat bolom mane lomor sáte nofi goríbo. No diyan goríbo. Jahat mane inkar gorón. Jahat mane ki? No manon. Yián kiyólla hoó de hoilé mudarar manire madi munfi mana gorí de. Mudarar manire madi munfi. Ki buzó na? Mudarar mane zamana hoó. Zamana hal de sekbar. Gorer, goríbo. Marer, maríbo. Hár, háibo. Yakulu mani hár otóba háibo. Uggwá maincé hár hoilé yakulu hoibo. Tóile yar mani añára lam aile lam yakul. Mani hoilé ki uggwá morot uggwá na há. Madi munfir mana de yói. Bohóte nofi fele madi mutlak ma'ruf. Tóile ma akala. Madi mutlak hoitó, ma akala no mane. Madi mutlak mane. Tóile ma akala mani uggwá morot uggwá no há. Tóile lam yakulor mani uggwá morot uggwá no há. Buzá zaiyé né? Ar agar maze fele, nofi jahat bolom fil fi'lil mustakbal al ma'lum ore banaisé. Buzá zaiyé né? Tóile lam uggwáre fele mudari surut aní diyum. Lam ore hondilla aní diyum. Masalan, for example, fele mudari yaf'alu. Mane, tóile lam aní de. Lam aní de. Tóile lam aní de, tóile lam ibá ye fele mudari fañs zagar maze ki goríbo? Sakin goríbo, jazam goríbo, jazam mane ki? Jazam mane ki? Sakin. Fele mudari fañs zagar maze ki goríbo? Sakin goríbo. Ki ki? Wahid muzakkar goye, wahid muannas goye, wahid muzakkar ahad, wahid mutakallim, jama mutakallim. Yaf'alu, taf'alu, taf'alu. Taf'alu, af'alu, naf'alu. Iyan lam aile lam yaf'al, lam taf'al, lam taf'al, lam af'al, lam naf'al. Zodi horfe illa no tákile, fele mudari fañs zagar maze, ita no lagile, lam no lagile. Zodi no tákile, fele mudari fañs zagar maze jazam goríbo, no tákile. Horfe illa no tákile, horfe illa mane ki? Beri mahruf. Horfe illa howa? Tinno, ki ki? Al waw wal ya. Waw, alif, ya. Iyan dala goille ki ó? Wai. Wai ó. Mane, tóile horfe illa tákile, iyan félai dibo. No tákile sakin goríbo. No tákile ki goríbo? Sakin. Tákile iyan félai dibo. Masalan, for example, lam yad'u, lam yarmi, lam yakhsha. Lam yad'u asól maze lam yad'u accíl, asól ki asé? Horfe illa wa asé. Tóile lam accíl ar wa ibáre ki goríye? Tóile ki goríye? Lam yad'u. Zodi horfe illa no tákito buli kiyólla? Sakin goitto dile lam yaf'al, lam yakul, lam yadrib. Sakin goijjé né? Horfe illa tákile félai dibo. Na, lam yarmi, lam yarmi accíl, asól ki asé? Ei lam yarmi maze horfe illa ki asé? Lam yarmi, ya asé. Ya holo kene? Ya asé. Ki asé? Ya. Ya asé, ya ore félai diyé de. Lam félai diyé de, horfe illa félai diyé de. Tóile lam yarmi accíl. Tóile horfe illa félai diyé lam. Lam yakhsha, ita ki asé? Alif asé. Alif dui kisim. Alif uggwá aliful mamduda, ar al aliful maqsura. Ar uggwá al aliful maqsura asé. Lam yakhsha. Tóile horfe illa no tákile, tóile ibáre lam félai diye, lam yakhsha ói giyé. Buzá zaiyé né? Yián óilde first. Second, ar ek nombor ami dui nombor maze háñt zagattú nune arabire félai dibo. Háñt zagattú? Háñt zagattú nune arabire félai dibo. Ze nune arabi fele mudari maze aito. Fele mudari nune arabi, háñt zagat nune arabi aiyé de, nune arabi félai dibo. Ki ki? Sari go tasniya. Tasniya hosi giya. Tasniya hosi giya. Tasniya mane, tasniya muzakkar gaib, tasniya muannas gaib, tasniya muzakkar hadir, tasniya muannas hadir. Yaf'alani, taf'alani, taf'alani, taf'alani. Tin taf'alani, uggwá yaf'alani. Iyan óilde tasniya hosi giya. Lam aile, iyan to ki félai dibo? Nune arabi félai dibo. Masalan, lam yaf'ala, lam taf'ala, lam taf'ala, lam taf'ala. Ar duwá jama muzakkar gaib de hadir. Yaf'aluna, taf'aluna. Tóile lam yaf'alu, lam taf'alu. Nune arabi félai dibo. Ar ki wahid muannas hadir. Taf'alina. Lam accíl maze lam taf'ali. Félai dibo. Buzá zaiyé né? Yá hotá aigiyói, fañs zaga aigiyói. Sóddikke. Yá hotá aigiyói. Háñt fañs 12. Fañs zagar mazé sákin goríbou. Háñt zagat nune arabi félai dibou. Hotá aigiyói, ebala lomor ham diyé aigiyói. Háñt fañs 12, 12 zaga lome ham gorí fare, ar diyan zaga asé. Ki hoiyé? Jama muannas gaib de házir. Jama muannas gaib de házir or mazé hono amol no goríbou. Zendilla asé muzari mazé lái táibo. Jama muannas gaib de házir, inore hone lari no fare, lome lari no fare. Lome lari no fare. Taile madi mazé asile nuni ode eri tákibo. Madi, tui asile muzari mazé hone lari no fare. Tar mane ki lam yaf'alna, lam taf'alna. Tóile bóle nofi jahat bolom fil fi'l mustakbal al ma'lum. Okay, everyone say. Bóle nofi jahat bolom dor fi'l mustakbal ma'ruf. Lam yaf'al, لم يفعل، لم يفعلا، لم يفعلوا. لم تفعل، لم تفعلا، لم يفعلن. لم تفعل، لم تفعلا، لم تفعلوا، لم تفعلي، لم تفعلا، لم تفعلن. لم أفعل، لم نفعل. Ese ne duro tene. Tóile arekkán ham gorí biya, amar hone tin dán. Ekkán óile fañs zagar mazé ki goríbou? Jazm goríbou. Arekkán ham óile háñt tun nune arabi félai dibou. Arekkán ham óile fele jama muannas gaib de házir or kessú no goríbou. Arekkán ham beci dóñr ham goríbou. Yián ki hoór né? Fele muzarar manire madi munfi mana gorí dibou. Yián dóñr ham. Tóile jahad, jahad mane inkar gorón. Isbat manire nofir mazé loi zar, hotá. Nofir loi zar, muzarittu direct hotá loi zar, madi mazé loi zar. Mani mazé amol goríbou. Lafzor mazé amol, madi mazé hono amol no goríbou, lome ek hotá dóñr ham goríbou, yián ki? Madi munfi mana gorí dibou. Madi munfi mani yián age zamana mazé no goré de ham hotá buzái. Tóile yáni ki lam yaf'al, uggwá morotfuaye no goré. Lam yakul, uggwá morotfuaye no há. Lam yadrib, uggwá morotfuaye no mare. Lam yansur, uggwá morotfuaye madad no goré. Tóile le faida dahá de yansur muzari asé, yián ne uggwá madad no goríba lage. Lam to mazé lome fele madi munfi mana gorí diyé. No goré, no goríbou de no goré ham hoó de. No ham no goré. Yián buzí faijjó né? Ek dui mazé nofi jahat bolom fil fi'l mustakbal al ma'lum or kaida fura iye goi. Iye mari dibá. Tóile yián beggúnte buzí faijjó né? Allah, Allah.